Jilat kullakanaka, markanakasanxa provincias, municipios, suyus markanakansti yaqhapa markachirinakax yatipxiwa kunjamas wakt'ayaña medicina tradicional, jan ukaxa medicina natural, akax ch'uxña quranakata ukanakata. Jay ukhamasti khaysa nación Qallawaya uka markachirinakasti kikipaw lurt'asipxarakirïtayna. Uksa tuqitxa yatiyäwi jilt'arakiña. Provincias markanakanxa medicina natural jan ukaxa tradicional qullanakasti nayranakatpachawa jutaraki. Ukatxa khaysa provincia Bautista Saavedra markanxa Qallawayas jilat kullakanakasti jilpachawa jach'a qullirinakapxaraki. Ukampiruxa Constitución Política del Estado tayka kamachinxa qhanasxarakiwa taqi markachirinaka medicina tradicional qullanakxa apnaqasxapxañapataki, k'umara jakasipxañapatakixa yatiyäwinakaparjamaxa. El Kallawaya utiliza la medicina tradicional. También está en la parte ritual, en la parte espiritual, como decir, ¿no es cierto? Que valorando la madre tierra también. Y también eso dentro de nuestra rama está las parteras y los parteros. Utjarakiwa walja kasta ch'uxña quranakata lurt'ata qullanakaxa, suma estudios yatxatt'atarakiwa, médicos científicos ukhamaraki médicos ch'uxña quranakat lurt'irinakampi pani tuqitwa aruskipt'awayxapxaraki. Jay ukhamatawa lurt'ataskaraki, janiw kunjamakisa, ina ukhamakisa lurt'atakarakiti. Hemos abierto los cursos, capacitaciones, todo. No hemos ido guardando solo para nosotros, sino que también a otras personas que le hemos dado la orientación. Todo esto hemos ido abriendo el camino. Qullirinakasti mayt'xapxarakiwa ch'amanchawinaka, kunjamatix mä laboratorio lurt'atächispa medicina tradicional sumar wakt'ayasiñapataki, cáncer ñanqha usunakatakisa suma qullañataki usutanakaruxa, uksa tuqitxa ukhamanakawa autoridades gobierno taypiruxa mayt'apxaraki. Los Kallawayas, ya para poder abrir, buscar un camino muy amplio para poder instalar como un laboratorio de medicina tradicional, donde necesitamos nosotros, por ejemplo.